Behna sithu dum tukin a rim khumhawi rimin nam siuin lo hang suong ei tih. Awle, kar hmasak khan sithu ka thuna, hi behna um ta bawk le a hung tlung thar ta a, behna. Hi sithu ka thuna a rim khawm a lo innam hiu ta a. Sithu thar hlawk a na, vawizan ting chu behna sithu kha sithu ngeiin, a thu ngeiin a phit ni lo khan ka suong nuom leiin ka hang suonga. Hi bazar-a mi vawna vawizan tinga kan tlai hna hai hi chu in bula mi ni lo. Behna khawm hi tlawmin lak thar hlawk nek china fresh na chun hi manta hung hmang bawk ka ta, manta pum thum hi. Chun bazar-a ka la chu fe nawka hi a rim ding khumhawi. Khumhawi hi pardi Mizoin ei ti a. Hi hi behna a hin an hnik hle a ni. Chun hi kan nei sa uma bera lo hang thla bawk ka ta hi hi. Chun hmarcha hi chi hni kan nei a hi. Sa hmarcha le tlangram hmarcha inthak far hai kha. Hi hi behna a tuma hme ding a na. Hi hi a sukthaktu dingin sa hmarcha hi kong hmang ding a ni. Lo hang bu sei ti. Behna hi lo hang ṭit ka ta. Tlangram hme hi kei ka ngaina a. Chun, hmun danga ei fe khawmin ei lo seilienna a ni lei khan tlangram hme hi bawk hi ei ngaina a zuol hlak a. Hmun hla taka ei um khawmin. Chuleichun tlangram hme deu hi ei hung suong nawk el hlak a ni. Ka zin zo a, ka lo sawp fai vawng a, lo hang thlir ei tih hmangruo hmang ding hai. Hi behna ka sawp fai a, fai deuin manta ka sawp a, ka lo inchi bawk a, chun bera hi a huntawkin ka tan vawng a, ka lo inchi a. Khumhawi le chun hi sithu kha a na, chun hmarcha hai hi ngai kong hmang ding hi po hi hmangin ka hung siem ding a ni. Lo thlir pei ti. Bel kan chuon a, tui lo hang sung ka ta, hi bel hi ka sawr kawp el a, Father's Day-a ka dawng kha a na, ka hmang pawp rak an ta. A hmang hne tak chu ning ka ti. Ka hme suong dan style, soda tlawmte, manta vel, tlai ra hai lo sukhmintu ding. A huntawkin nakie thu thlak huna thlak nawk ding. Hmarcha hring le hme ding an leiin sa hmarcha hi a sukthak, thak bek bek loin pum thum lo hang thlak ka ta. Nakie a hmin pha le tlangram hmarcha le khan hme ding an leiin pum hnina lo hang chep ka ta. Pum thumna dingin lo hang chep nawk ka ti. Pum lien chin deu met hi. Tui hung so a, manta lo hang thlak ka ta. Manta iemani chen kang suonga a vawi khat hung hmin tuma hin bera hi lo hang thlak nawk ka ta. Bera khawm ka zuk thlak a, vawi khat hung so dawk a. Hin sithu hang thlak ka ta. Hi ang bera hi chu tlangrama ei chinga mu nei ang khan naw a, mu khawm a nei naw a, sei tuk tluk an leiin a hmin awl a. Sithu hi ka thung thar lawk a na hi. Behna sithu hme hi chu hang dum tuk al sien la tam tawk el hang thlak ka ti. A lo phul hman vanga sithu dum tukin kang thlak ta a kha. A hmel um dan an ta a. Tuhin vawi khat hung intlawk dawk hin behna hang thlak ka ta. Lo hang thlak ka ti behna hi. Lo hang chawk let tawp tawp ka ta. Chi lo hang sawng ka ta. A tui hi ka suktam deu met a, ka nu hin a pawl a du hlak leiin be sithu hme ei suong phatin. A lo hang intlawk bawr bawr ta a. Hi hi a sukhniktu khumhawi pardi lo hang thlak ka ta. Ka sawp fai sa a na, lo hang chawk let tawp tawp ka ti. Khan chu ka suong zo. Ka suong zo a, lo hang intem ka ti. Ka duh dan takin a fak dan dingin hi hi. Hi hi tlangram hmarcha na, hi hi behna hin hieng hin hang tum ka ta, chu chu ka duh dan takin hieng hin tum ka ta, lo hang fang ka ti. An hnik hle a ni, kang kan lo fa in lo thaw hlak ro. Insir a um naw hle a ni, tlangram hme a. Fak in hi sang ro.